جی۔ جناب۔ پہنچ گئے ہیں۔ کہاں پہنچے ہیں؟ ہم پہنچے ہیں پاک چائنا فرینڈشپ سینٹر، اور چین کے وزیر اعظم بھی جو ہیں وہ پیر سے، یعنی ایک دن پہلے سے پاکستان تشریف لائے ہوئے ہیں، اور یہ چائنا کا ہی تحفہ جو ہے، وہاں پہ ایس سی او کے حوالے سے جو ہے انفارمیشن کاؤنٹر جو ہے وہ بڑا اچھا ارینج کیا گیا ہے پی آئی ڈی کی جانب سے۔ سہیل بھائی، آج آپ نے سارا دن خبریں ایڈٹ کی ہیں، خبریں دیکھتے رہے ہیں سب۔ آج ایس سی او کے حوالے سے سب سے اہم خبر کون سی آپ بتانا چاہیں؟ میرا خیال ہے ایس سی او کے حوالے سے خبریں تو، ایک تو سب سے بڑی خبر یہی ہے کہ بڑے عرصے کے بعد جو ہے ایک پاکستان میں ایک بڑا ایونٹ ہو رہا ہے، اور دوسری سب سے بڑی خبر جو ہے وزیر خارجہ انڈیا کا جے شنکر، ان کا پاکستان آنا ہے۔ میرا خیال تو یہ ہے، وہ چاہے صرف کانفرنس اٹینڈ کرنے کے لیے آئے ہیں، کوئی اور ملاقاتیں شیڈول نہیں ہیں، لیکن اس کے باوجود ان کا، انڈیا کا پاکستان میں آنا، کیونکہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پچھلے کئی ادوار میں کرکٹ ٹیموں کے حوالے سے ہو، کوئی اور ویزوں کے متعلق جو ہے معاملات ہوں، تو اس میں انڈیا جو ہے وہ کئی حیلے بہانے کرتا رہا ہے، اور کرکٹ ڈپلومیسی کو بھی جو ہے وہ کئی جگہ نقصان پہنچتا رہا ہے۔ پاکستانی ٹیم جو ہے اس کا ادھر جانا ہو یا انڈین ٹیم جو ہے اس کا پاکستان آنا ہو، اس میں بھی آپ کئی دفعہ دیکھتے ہوں گے کہ اس طرح کے مسئلے مسائل آتے رہے ہیں، لیکن ایک بڑے عرصے بعد پھر بھی ایس سی او کانفرنس جو ہے وہ پاکستان میں جب ہونے جا رہی ہے، تو اس میں جے شنکر صاحب کا پاکستان آنا، یہ بھی ایک تھوڑی بہت، ساری برف نہیں پگھلی لیکن تھوڑی سی برف ضرور پگھلی ہے، جتنا کہ پانی جو ہے وہ آپ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں کہ چل رہا ہے۔ جناب سہیل احمد بتا رہے تھے ایس سی او کانفرنس کے حوالے سے۔ یہ میڈیا سینٹر ہے جو انٹرنیشنل میڈیا اور مقامی میڈیا کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے بنایا گیا ہے۔ میڈیا کو یہاں پہ سہولتیں مہیا کی گئی ہیں، انٹرنیٹ کنیکٹیویٹی کی، اس کے علاوہ خبروں کے حوالے سے۔ جی دوستو، اے ہے پاک چائنا فرینڈشپ سینٹر، جیکوں ایس سی او دے حوالے نال، اسلام آباد 2024 سمٹ دے حوالے نال میڈیا فیسیلیٹیشن سینٹر بݨایا ڳئے۔ اے تہاݙے سامݨے، اے سامݨے ݙیدے پئے ہو مختلف جڑے ممبر ممالک ہن۔ قازقستان 2001 توں ممبر ہے ایس سی او دا۔ کرغزستان، اے وی 2001 توں ممبر ہے۔ پاکستان 2017 توں ممبر ہے تے نال تاجکستان 2001 توں ممبر ہے، ایران ممبر ہے 2023 توں، تے منگولیا جہڑا ہے 2004 توں ممبر ہے ایس سی او دا۔ 23rd meeting of the Council of Head of Government Member State of the Shanghai Cooperation Organization. شنگھائی تعاون تنظیم دے سربراہان حکومت دی کونسل دا 23واں اجلاس ہے۔ اڳوں آ ویندے ہیں، اڳوں ہے چائنا، اے وی 2001 توں ممبر ہے، رشیا وی 2001 توں ممبر ہے تے ازبکستان وی 2001 توں ممبر ہے۔ انڈیا وی شنگھائی تعاون تنظیم دا ممبر ہے 2017 توں۔ پاکستان وی 2017 توں ممبر ہے تے نال بیلاروس وی 2024 توں شنگھائی تعاون تنظیم دا ممبر ہے۔ اے ہے اڄ دی ایس سی او کانفرنس دے حوالے نال تھوڑی جہی اپڈیٹ جیڑھی میں تہاݙے نال سانجھی کیتی ہے۔ پاک چائنا فرینڈشپ سینٹر دے وچ اے میڈیا سینٹر ہے۔ اڳوں چل کے میڈیا سینٹر پہلے کھانا کھاؤ، پھر۔ اوکے۔ بات کرتے ہیں۔ جی ناظرین، ایں ویلے تک اتنا ہی، باقی حال حویلہ کجھ دیر بعد تہاکوں ݙیندے ہیں۔